ହେଲୋ, ହାଏ, ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ କଳ୍ପନା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ। ତ ଏଇଟା ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ ମତେ କେତେ ଜଣ ଯେ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍, ବ୍ଲାଉଜ୍‌ର କଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ଦଉନ୍ ବୋଲିକିନା। ତ ଏଇଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ମାନେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟରେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ୍ କଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ପକଉଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ 40 ସାଇଜ୍‌ର ଡବଲ୍ କଟୋରୀ ବାଲା ବ୍ଲାଉଜ୍ କାଟମି। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ମୋର୍ ହିସାବେ, ମାନେ କଷ୍ଟମର୍‌ର ଯେତ୍‌କି ଲେନ୍ଥ ଅଛେ, ହେ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ଲେନ୍ଥ ନଉଛେଁ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କର ବି ଯେତ୍‌କି ଥିବା ଲେନ୍ଥ, ସେ ହିସାବରେ ମାନେ ଆଗାଡ଼ଟା 1 ଇଞ୍ଚ, ମାନେ ସରି, 2 ଇଞ୍ଚ ଆଉ ପଛାଡ଼ଟା 1 ଇଞ୍ଚ କରିକିନା ଆପଣମାନେ ପକାବେ। ତ ମୁଇଁ ପଛାଡ଼ଟା 1 ଇଞ୍ଚ କରିକିନା ଆଉ ଆଗାଡ଼ଟା 2 ଇଞ୍ଚ କରିକିନା ଏଇଟା ମୁଇଁ ମାପି ଦଉଛେଁ। ମାପି ଦେଲା ପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଚିହ୍ନା ଦେଇଦେମି। ତ ଆପଣମାନେ କିଏ କେନ୍ତା କାଟସନ୍ ମୁଇଁ ତ ନି ଜାନି, ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ହିସାବରେ କାଟସି। ତ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା କାଟସନ୍, ଯଦି ଅଲଗା ହିସାବରେ କାଟସନ୍ ବେଲେ ବି ମତେ ଆପଣ କମେଣ୍ଟ କରିକିନା ଜଣାବେ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ମୁଇଁ ଏଇଟା ଭିଡ଼ିଓଟା ଅପଲୋଡ଼ କରୁଛେଁ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମାନେ ସେମାନେ କିନି ଟିକେ ମୋଟା ହେଇକିନା ଅଛନ୍, ତ ବେଶୀ ବଡ଼୍ ବେଁକ୍ ଭି ନି ପିନ୍ଧନ୍। ଲେକିନ୍ ବଡ଼୍ ବେଁକ୍ ପିନ୍ଧିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ମୋଟା ଲୋକକେ, ତ ନି ପିନ୍ଧନ୍। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ବେଶୀ ବଡ଼୍ ନି କରବାର୍, ସେ ଯେତ୍‌କି ଯେତ୍‌କି ହିସାବରେ ତାଙ୍କର୍ ମାପ୍ ଥିଲା, ମୁଇଁ ଏଇଟା ନ ରଖୁଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ ବି ଆପଣଙ୍କର କଷ୍ଟମର୍‌ର ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ହିସାବଥି ବେଁକ୍ ଯେନ୍ତା ଥିବା, ଯେତ୍‌କି କହିଥିବେ ହେତ୍‌କି ହିସାବରେ ରଖ୍‌ବେ। ଏଇଟା ଗୋଲ୍ ବେଁକ୍ କହିଛନ୍ ସେ, ସେ ଅଲଗା କିଛି ବେଁକ୍ ନି ପିନ୍ଧନ୍। ତ ଏଇଟା ତାଙ୍କ ପୁରା ପ୍ଲେନ୍ ଏ। ତ ଏଇଟା ଆଉ ଆଗାଡ଼ି ମୁଇଁ 6 ରଖି ଦଉଛେଁ, ଯେହେତୁ ସେ ମୋଟା ଲୋକ୍ ଆନ୍। ତ ଆଗାଡ଼ି ଯେତେବେଲେ ମାନେ ଟିକେ ମାରିଦେବେ 1-1 ଇଞ୍ଚ, ଯେନ୍ତା ହେଲେ ପଲାସି ହାଫ୍ ଇଞ୍ଚ ଲେଖା, ତ ବେଁକ୍‌ଟା ଟିକେ ଖୁବ୍ ଟିକେ ଛୋଟ୍ ହେଇଯିସି। ତ ମୁଇଁ 6 ରଖିଦେସି ହେଥିଲାଗି। ତ ଆପଣମାନେ ପତଲା ଲୋକ୍, ମୋଟା ଲୋକ୍ ଦେଖିକିନା ହେ ହିସାବରେ ନିଜେ ମେଜରମେଣ୍ଟ କରିକିନା ଆପଣମାନେ ପକାବେ ମାପ୍‌ଟା। ଆଉ ପତଲା ଲୋକ୍ ଲାଗି ଯେତେବେଲେ ବନାସନ୍, ତ ହେଟା 5, 5.5ନୁ ଅଏତ୍‌କା ନି ରଖ୍‌ବେ। ଆଉ ବେଁକ୍‌ର ଯେନ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ ଏଟା ମୋଟା ଲୋକ୍ ଆନ୍ କହି 2 ରଖିଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ ହେଟା 1, ମାନେ 1ରୁ 2, ଆଇଦର୍ 1, 1.5 ଭିତରେ ରଖ୍‌ବେ ପତଲା ଲୋକର୍‌ଟା। ଆଉ ଏଟା ମୁଇଁ ସୋଲ୍ଡରଟା ମୋଟା ଲୋକ୍ ଆନ୍ ବୋଲି 6 ରଖି ଦଉଛେଁ, ଯେହେତୁ 40 ସାଇଜ୍‌ର ବ୍ଲାଉଜ୍ ବନାମି। ତ ପତଲା ଲୋକ୍ ଲାଗି ଆପଣମାନେ ଯେତେବେଲେ ବନାବେ, ତ 5.5 ଭିତରେ ରଖ୍‌ବେ, 5.5 ଭିତରେ ରଖ୍‌ଲେ ଠିକ୍ ହେସି। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ 6 ରଖିଦେଇଛେଁ, ଯେହେତୁ ସେ ମୋଟା ଲୋକ୍ ଆନ୍, ତ କାଖଟା ଯାହା ହେଲେ ବି ବଡ଼୍ ହେବା ବୋଲିକିନା 6-6 ରଖିଦେଇଛେଁ ମୁଇଁ, କାଖଟା ବି ଆଉ ଆମର୍ ଇଏଟା, ମାନେ ସୋଲ୍ଡର ପଟିଟା ବି। ତ ଆପଣମାନେ ପତଲା ମୋଟା ଦେଖିକିନା ହେ ହିସାବରେ ନିଜେ ଅନୁମାନ କରିକିନା, ମେଜରମେଣ୍ଟ କରିକିନା ପକାବେ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଫୁଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦଉଛେଁ ବ୍ଲାଉଜ୍ କଟିଂର। ଆଉ ଆଗ୍‌କେ ମୁଇଁ ଆହୁରି ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ ମାନେ ଟେଲର୍ ହିସାବରେ ପକାବି, କାଏଁଯେ କି ମତେ ଆହୁରି ମୋର୍‌ନେ କାମ୍ ବହୁତ୍‌ଟେ ପଡ଼ିଛେ। ତ ଡିଜାଇନ୍ ବ୍ଲାଉଜ୍ ହିସାବଥି ବି ପକାମି, ତାର୍‌ପରେ ସିମ୍ପଲ୍ ପ୍ଲେନ୍ ବ୍ଲାଉଜ୍‌ରେ ବି ଦେବି, ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରିନ୍ସେସ୍ କଟ୍‌ରେ ବି ମୁଇଁ କଟିଂ ଦେବି। ସବୁ ଟାଇପ୍‌ରେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କଟିଂ ଦେବି। ତ ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଯେ ଯେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର୍ କରିଦଉନ୍। ଆଉ ଯିଏ ଯିଏ ନୂଆ ଦେଖୁଛନ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ମୋର୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦଉନ୍। ଆଗାଡ଼ି ବହୁତ ଭଲ୍ ଭଲ୍ କଟିଂ ଭିଡ଼ିଓମାନେ, ଷ୍ଟିଚିଂ ଭିଡ଼ିଓମାନେ ପଡ଼ବା। ତ ମୋର୍‌ଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୁଟେ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ବାଲା ଭିଡ଼ିଓ ନୁହେଁ, ମୁଇଁ ମଲ୍ଟି କଣ୍ଟେଣ୍ଟରେ ପକାସି। ମତେ ଯେନ୍‌ଟା ଯେତେବେଲେ ମାନେ ହେସି, ମୁଇଁ ହେଟା ପକେଇଦେସି। ଏନ୍ତା ନୁହେଁ ଯେ ମୁଇଁ ଖାଲି ଟେଲର୍ କି ଖାଲି କୁକ୍ ଖାଲି କି ହେନ୍ତା କିଛି ନି। ମୋର୍ ମାନେ ଅଲ୍ ଟାଇପ୍ସର ମୋର୍ ଇଏରେ, ମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଭିଡ଼ିଓମାନେ ଅପଲୋଡ଼ ହେସି। ତ ଆପଣମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ସବୁ ଟାଇପ୍‌ର ଭିଡ଼ିଓ ପାଇବେ। ତ ଏଖେନ୍ ଆଗାଡ଼ି ଯେହେତୁ ମ୍ୟାରେଜ୍ ସିଜନ୍ ଅଛେ, ମେହେନ୍ଦି ଭିଡ଼ିଓ ବି ପାଇପାରବେ ଆପଣମାନେ। ତାରପରେ ବ୍ଲାଉଜ୍‌ର ନ୍ୟୁ ନ୍ୟୁ ଡିଜାଇନ୍ ବି ପକାମି ଆପଣମାନକେ, ସ୍ଲିଭ୍ ଡିଜାଇନ୍, ତାରପରେ ଫୁଲ୍ ମାନେ ଷ୍ଟିଚିଂ ବ୍ଲାଉଜ୍‌ର, ପ୍ରିନ୍ସେସ୍ କଟ୍ କେନ୍ତା କରସନ୍, ସବୁ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେମି। ତ ଆପଣମାନେ ଯେହେତୁ ନୂଆ ନୂଆ ଅଛନ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ, ସମସ୍ତଙ୍କେ ମୋର୍ ଧନ୍ୟବାଦ, ସଭେ ମତେ ଏତ୍‌କି ସପୋର୍ଟ କରିଥିବାନୁ। ଆଉ ଏଇଟା ଯେନ୍‌ମାନେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ, ଖାସ୍ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଏ। ତ ଆପଣମାନକେ ବି ଧନ୍ୟବାଦ ଯେ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିକିନା ମତେ ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ମାଗବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍‌ରେ ଥିବେ, ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେଁ। ମୁଇଁ ବି ତ ଭଲ୍‌ରେ ଅଛେଁ। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସପୋର୍ଟ ଏନ୍ତା ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ରହୁ। ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଆପଣମାନକେ ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓମାନେ ଦେମି, ସବୁବେଲେ ଚେଷ୍ଟା କରବି ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଖେନ୍ ମଝିରେ 2 ଦିନ୍ ଟିକେ ଦିୱାଲି ଫିୱାଲି ଥିଲା ବୋଲିକିନା ଟିକେ ମୁଇଁ ବିଜି ରହିଗଲି, ହେଥିଲାଗି 2 ଦିନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରି ନି ପାରଲି। ତାପରେ ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁର ଆସିଥିଲେ, ତାଙ୍କର୍ ଟିକେ ଦେହ ଭଲ୍ ନି ଥାଇ, ତ ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ମାନେ ଟିକେ ବ୍ୟସ୍ତ ରହିଗଲି ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନକେ ଦେଇ ନି ପାରି। ତ ସେଥିଲାଗି 2 ଦିନ୍ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ନହେଲେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆପଣମାନକେ ଆଘେନୁ ଦେବି ଭାବୁଥିଲି, ଯେବେ ଆପଣ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କଟିଂ କରୁଛେଁ ଭିଡ଼ିଓଟା, ମାନେ ବ୍ଲାଉଜ୍‌ଟା। ଆଉ ଆପଣମାନେ ମତେ କହେବେ ଯେ ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା କାଟସନ୍ କି କେନ୍ତା ମାପରେ କରସନ୍ କହିକିନା। ଆଉ ଆପଣମାନେ କିନି ମାନେ ଯେନ୍ କପ୍ ପଟିଟା କରସନ୍, ଯେନ୍‌ଟା କି ଆମର୍ ଗୁଟେ ସାଇଡ଼୍‌ଟା କାଖ, ଯେନ୍ S ପଟିଟା, ତ ସେଟା କିନି ମୋଟା ପତଲା ହିସାବଥି ଆପଣ ସେ ସାଇଜ୍‌ଟା ବି ପକାବେ। ଯେହେତୁ ଇଟା 40 ସାଇଜ୍ ବ୍ଲାଉଜ୍, ମୁଇଁ 7 ରଖିଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ ହେନ୍ତା ମାନେ 40ନୁ ଅଏତ୍‌କା ହେଲେ 1 ସୁତ୍, 2 ସୁତ୍ ହେନ୍ତା ଅଏତ୍‌କା କରିକିନା, ଆଇଦର୍ ପତଲା ହେଲେ କମ୍ କରିକିନା, ଯେନ୍ତା ମାନେ 32, 34ର ସିଲାବେ ବେଲେ 5, 5.5 ଭିତରେ ହେନ୍ତା। ମାନେ ପତଲା ଲୋକ୍, ମୋଟା ଲୋକ୍ ହିସାବଥି ମେଜରମେଣ୍ଟ ନିଜେ ଅନୁମାନ କରିକିନା ଯେତେବେଲେ ବନେଇ ଜାନବେ କିନି, ହେତ୍‌କି ବେଲେ ବ୍ଲାଉଜ୍ ମାନେ ଭଲ୍ ଫିଟିଂ ଆସ୍‌ବା। ତ ଇଟା S ପଟିଟା, ଇଟା ମୁଇଁ କଟିଂ କରୁଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ତ ଆପଣମାନେ ଡବଲ୍ କଟୋରୀ ବ୍ଲାଉଜ୍ ଏନ୍ତା କାଟସନ୍ କି ଅଲଗା କେନ୍ତା କାଟସନ୍, ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିକିନା ନିହାତି ଜଣାବେ। ତ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଜାରି ରହୁନ୍। ଆଗାଡ଼ି ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କଟିଂ କରୁଛେଁ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ କପ୍‌ରେ ଗୁଟେ ମାନେ ଫର୍ମା ରଖିଦେଇଛେଁ। ଇଟା ମୁଇଁ ବଡ଼୍ ଛୋଟ୍ ହିସାବଥି କାଟ୍‌ତେ ଯିସିଁ। ଯେହେତୁ ଇଟା ବଡ଼୍ ଏ ବେଲେ ଟିକେ ଟିକେ ବାହାର୍ ଦିଗେ କରିକିନା କରିଦେସିଁ, ଯେନ୍‌ଟା ଛୋଟ୍ ସାଇଜ୍ ଥିସି ଆର୍ ଟିକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରିକିନା କାଟିଦେସିଁ। ତ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଫର୍ମା ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା ଫର୍ମା ରଖିଛନ୍ କି ନିଜେ ମାନେ ମାପିକିନା କାଟ୍‌ସନ୍, ମତେ ବତେଇଦେବେ। ମୁଇଁ ଲେକିନ୍ ଏନ୍ତା କାଟ୍‌ସିଁ ମୋର୍ ହିସାବେ, ମତେ ଯେନ୍ତା ସୁଇଟେବୁଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ତ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓ ଲାଷ୍ଟ ଯାକର୍ ଦେଖୁନ୍। ଭିଡ଼ିଓ ଲାଷ୍ଟ ଯାକର୍ ଦେଖିଲେ ଜାନିପାରବେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ବ୍ଲାଉଜ୍ କଟିଂ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ବୋଲି। ତ ଯିଏ ଯିଏ ନୂଆ ବି ଅଛନ୍, ଆପଣ ଦେଖିକିନା ଶିଖି ବି ପାରବେ କିଛି। ତ ମାନେ ସିଲେଇଟା ଆମର୍ ହାଉସ୍ ୱାଇଫ୍ ମାନକର୍ ଲାଗି ବହୁତ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ଏ, କାଏଁଯେ କି ଟୋଟାଲ୍ ବାହାରକେ ଯାଇ ଲାଗେନି। ଘରେ ନିଜର୍ ହିସାବେ ନିଜେ ଟାଇମ୍ ନିଜର୍ କାମ୍ ସାରିକିନା ଆପଣମାନେ ନିଜର୍ କାମ୍ କରିପାରବେ। ତାର୍‌ପରେ ମାଇଣ୍ଡ ବି ମାନେ ଫ୍ରେଶ୍ ରହେବା, ଆଉ ଆପଣ କିଛି ଦୁଇ ପଇସା ଇନକମ୍ ବି କରିପାରବେ। ତ ମୁଇଁ ହେଥିର୍‌ଲାଗି ମତେ ବହୁତ ଦିନୁ ମତେ ସିଲେଇଟା ମାନେ ଅଭ୍ୟାସ ତ ଥିଲା, ବଟ୍ ନି କରୁଥାଇ, ଖାଲି ଡ୍ରେସ୍ କରୁଥିଲି, ବ୍ଲାଉଜ୍ ନି କରୁଥାଇ। ତ ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ଇନେ ଏକଲା ହୋଇଗଲି, ମାନେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଏକଲା ହେଇଗଲି, ତାପରେ ବୋର୍ ଲାଗଲା, ତ ହେଥିର୍‌ଲାଗି ମୁଇଁ ବ୍ଲାଉଜ୍ ମାନେ ଶିଖିଗଲି ଯେ ଇନେ ନି କାମ୍ ଦବା ବୋଲିକିନା। ତ ଆପଣମାନେ ବି ହେନ୍ତା କାମ୍‌ରେ ଲଗେଇ ପାରବେ, ଆଉ ମାନେ ୟୁଟିଲାଇଜ୍ କରିପାରବେ ଜିନିଷ୍‌କେ। ଏଖେନ୍ ତ ଘରେ ଘରେ ସମସ୍ତେ ମେସିନ୍ ରଖୁଛନ୍, ନିଜର୍‌ଟା ନିଜେ ସିଲଉଛନ୍। ତ ସମସ୍ତେ ଦେଖୁନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା, ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି କିଛି ଶିଖବାର୍ ଜିନିଷ୍ ଅଛେ। ଆଉ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍‌ରେ ଥିବେ ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ସ୍ଲିଭ୍ ଡିଜାଇନ୍, ମାନେ ସ୍ଲିଭ୍ କାଟୁଛେଁ। ପ୍ଲେନ୍ କହିଛନ୍ ସେ ପୁରା, କିଛି ଡିଜାଇନ୍ ବି ନି ହୁଏ। ଯେହେତୁ କପଡ଼ା କମ୍ ଥିଲା, ମୁଟା ଲୁକ୍ ଆନ୍, ତ ଇଟା ବି ତ ମତେ ଫିର୍ ବି ଜଏଣ୍ଟ କରି ଲାଗ୍‌ବା। ତ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଏନ୍ତା ଦେଖୁଥାଉନ୍, ମତେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରୁନ୍। ଯିଏ ଯିଏ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ମୋର୍ ଗ୍ରୁପ୍‌ରେ, ସେମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନିହାତି ନି ଭୁଲବେ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ କପ୍‌ର ତଲେ ଯେନ୍ ଲାଗ୍‌ସି ନି କେଁ, ତାର୍ ଆଉ ଗୁଟେ ପଟିଟା ହେଟା କାଟୁଛେଁ ମୁଇଁ ଇଟା, ତାର୍ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଇଏରେ। ତ ଇଟା ବି ହେନ୍ତା ଟିକେ ବଡ଼୍ କରିକିନା କାଟ୍‌ବେ। ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କେ ଲାଷ୍ଟରେ କହୁଛେଁ, ସମସ୍ତେ ଭଲ୍‌ରେ ଥିବେ, ମୁଇଁ ବି ଭଲ୍‌ରେ ଅଛେଁ। Happy Diwali all of you. ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ କରିକିନା ଦିୱାଲି ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରବେ। ଆଉ ବେଶୀ ଫଟକା ନି ଫଟାବେ, ଫଟକା ଫଟେଇକିନା ବହୁତ ଲୋକକେ ଆଘାତ ହଉଛେ, ତ ବେଶୀ ଫଟକା ନି ଫଟାବେ। ଦୀପାବଲିଟା ମାନେ ଆମର୍ ଦୀପର ଉତ୍ସବ ଏ, ଦୀପ ଜଲେଇକିନା ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରବେ। ରଙ୍ଗୋଲି ବନଉନ୍, ପିଠାପଣା ବନଉନ୍ ଘରେ, ସମସ୍ତେ ଭଲ୍‌ରେ ରହୁନ୍।